Nar dô lơ 3 khay 11, năm 2020. Găr, trâu găr teh. Bơ dih bơ nanh chach kôranh bơ kơ neh, pa năp rhal, roh chroh kô nê lah. Đeh lau lơ klôt tông kô đŏng. Nar dô anh ngơi i nar i tech pa. I nar i tech i bôt. Bunong he i ăm ta bri Mỹ dô, bol he tâm ngah răng he, lai răng he ba lat ôh sau vote. He sau vote 7 mong mho, 7 mong mho dô lơ pơndăl hôm i thùng phiếu pa hôm pa. Anh he i keh đủ điều kiện ta, he sau. He sau bơ geh jêr. Lah khân may ji bu ji ko păng ngă bai teng prei lah i nglach tâm mê ne nê, nglach tâm thư nê. Kơ đôi đŏng lah bai ta he sau tâm ti vi prei ngơi i line i jung jok nê bơ bai nê hên sau bơ tât 5 phút, chuông ngăn 10 phút tŭt. Bơ tât ơm 10 phút, nhi kơ hơ tơm, lah sau ntŭk i điểm nglach. Tâm ntŭk i rep phiếu he nam, he sau ntŭk i hơ. Lah he Bunong năng he i tât bri chao dô, jêng lah thời Republican, thời Tổng thống George W. Bush. Hơi jêng lah pa i nê he, pa Wharton he, pa Nhật he i tât ta chôt bri bơ dô. Tât roi dô mâu dô không có lý do gì he bơ. He ta lai i Republic. He Tổng thống Trump. Jêng he srôi tŭ lơ lah phiếu he nam. He bầu pa bơh hơ. Gay ma nhôn di lah he đa đe hơ păng ntop lơ du âk pa. He du hay he bơi jêng pa tâm ntop, tâm ntop. Chom ma Bunong he pa hiang ơ eng, he jêng lah ntop, ntop. Teng ma i tổng kết mho tah. Lĕ jêng lah i âk kân bang jêng Tổng thống Trump nê pa linh âk điểm đah Joe Biden. North Carolina he jêng lah Tổng thống Trump thắng. Yor lah bang he dô, lah i lịch sử, lah bang Cộng hòa, bang Republican, ti bang he dô, jêng phải tiếp tục phải bầu cử Tổng thống Trump. Di ma Tổng thống Trump di lah đŏng, Joe Biden ê chính trị du njar nau rêh. 47 năm rlau lơn đŏng, pa ăm ti ntŭk nhay phó Tổng thống nhay Obama nê 8 năm. Pa bơ geh rgâl neh ntŭk, pa bơ geh jêng. Jêng tăng pa tah preh, mân dơ pa ăn mpôl i bơ̆ lŏ bơ̆ kan nê geh food stamp, pa ăn mpôl i geh food stamp nê pa geh điện thoại free, điện thoại miễn phí nê. I luật pa i nê. Dô pa i kranh njâng, đah sah đah ndrŏng, đah bol dak pa ti bri, bơh nă geh. Hăm bol pa i nê, nê ñu dâng hơ dô nê. Pa năm 78 năm, lơi phó Tổng thống pa nê bơh ur. Không, jêng lah một cái đất nước cường quốc, pa joi nuyh, du huê nuyh, trăng katang. Kơt Tổng thống Trump nê kơt Mike Pence. Bơh mâu dơi pa i muh măt, mem bol i nê hŏng rbu đê̆. Nau lŏ nau kan nê sah đêh, đêh sah đah ndrŏng. Đêh nhi i đah phay nê phet đŏng. Yor lah neh ntŭk dâng dô kơt Trung Quốc ŭch rlau Mỹ đŏng, dak ba ba nê, bol dah i dak nê, kê tŏn jot. Kê ma rlau i pŭ Mỹ nê, jêng he kăn nê, lĕ kăn ma bol i Tổng thống geh nơm mĭn. Bri janh đê̆. He bơ geh săch pôl bơh ranh, hên pôl bơh ur kơ nê. He ndơ i nê ăn hing băt. So, i roi dô ma dô lĕ i điểm bỏ phiếu, i thùng phiếu pa bơh geh nuyh kơp. Geh đŏng kơp yŏng ma phay bơh geh ngluh. Bol phay ngluh nê, anh bơh ŭch yot iăt thời sự. Thời sự pe têng đảng Dân chủ nê, u lô, u mpôl hên nê, u hên âk đê̆ đêm ma yu bê đăn tê dô thăng, tê dô thăng, tê dô thăng, tê dô thăng. Ma lah he uănh thời sự mpôl Cộng hòa nê. Lah hên tê dô âk đêm, tê dô sa, tê dô sa, bu lah bơ bơ mŭk. Kêng dŭt tê i bôh pi đăp nar pe kơp thùng phiếu nê, he bôh geh chắc ăn. He bôh gĭt nanê̆, bu blau uănh i điểm phiếu pe nê. Kêng dŭt lơ dŭt lơ dêl. Bơh 9 mông mho, 10 mông mho, bơh nê nê ma i luh, i mbrô pa luh nanê̆. Luh kri, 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 kri nê. Hơi i nau bầu cử, lah he show bầu cử nê, anh plơ̆ ta tâu show bầu cử, hơi tâm ti vi nê pa mbơh. Ma he lĕ, he bơ̆ kăn yut, bơ̆ kăn tâm ID ơm, bơ̆ kăn tâm i dê nê, driver license, nhôn dê lah giấy chứng minh nhân dân nê, bơ̆ kăn tâm i nê. He kăn nông show ta tê hơi geh, khân păng tâm, khân păng wơt, geh ntŭk bang South Carolina nê, pa pa mpông, 7 mông roi ta, khân păng pa mpông. Mpôl i geh nau mĭn, mpôl ƀon lan Mỹ nê, pa pôch đăng show ơm, pôch đăng show ơm, yôm ma khân păng mĭn tâm bar he khân păng i nê, pa săch, i du huê đeh bê nê, du huê ton, i du huê ton bê nê, nau kan păng, i du huê ton bê nê, nau kan păng. Bar ơ i du păng ling, ling nanê̆, bơh nanê̆, nanê̆, bơh nanê̆, ma kêng dŭt nar i du ma pa sông lach. Nar i du ma pa sông lach, bơh lĕ nê, bơh da ka du pa ton, kan na bri ta tê. Kinh tế, rồi công ăn việc làm. Hơi bơh lĕ nê ton mâm, nau chi quẹt i du mâm, i du mâm. Kêng nar du ma khân păng sông lach, hơi mpôl i bơh geh mĭn nanê̆, jêng he show tơ dih nê, he nglach plâu prei, yông khân păng hơi pa nglan nanê̆ băt. Mâu êng lŭ dŭt dô pa show, hơi ma i dê i lah phiếu pa, hơi pa yot. Tâm lin lah âk kăn, geh nê i âk, pơh pi đăp tê, hơi pơh i du hơi pa trônh, yot lah. Nar i du mpôl i nê, hơi pa show jêng lah pa âk đê̆ pa, nau păng dê i nê. Hơi nar du jêng lah lơ̆ dâng he kăp gân. He kăp gân jôm mông, gay ma tổng thống Trump âk mpôl dự đoán, mpôl geh nau mĭn, mpôl giải Nobel, tặng ma tổng thống Trump nê giải Nobel hòa bình năm 2020 i du ăn pa đŏng. Jêng lah pa ê nê, kăn geh nau rgâl măt têp păng. Thành phố bar hơi tơ đăng. Nar môi dê. Hơi ntŭk ƀon hên i ăm du hơi, anh nhận i lá thư. Lá thư mpôl i điện lực nê, hơi pa lah cung điện tê du hơi, hên mra rgâl nê pa lah. Bơh i trạm điện i nê tât ta đĭng ta jêng lah 4 mile, 4 cây số tay á. 4 tĭng ăp, 4, 6 cây số, rlau 6 cây số jêng lơ du pa. Hơi hên mra ê, bơh bŭ năm 2021, tât lôch năm 2021. Hên mra ê tay, ê gung ma he. Hơi ndrŏ tay i ngưng điện nê, i preh pa, rlau 30 met. Hơi lah prơi, ê đah bê tông cốt thép, ê đah ndê gơ̆. Hơi dâng anh mĭn, i têng, i anh têp rmoh lĕ. Ta ntŭk pa i rgâl ngưng điện. Ta ntŭk pa i rgâl ngưng điện nê, pe năm, puăn năm bơh gay bơh hơi geh nau rgâl. Dak bu hơi păng trôch xe điện lor. Dak bu hơi păng trôch xe điện, bơh hơi gung dê âk ngai. Hơi gung hơi ta lah pơ nê pa ê ngai đê̆ đah gung. Pa ê ngai đê̆ đah gung hơi pa ê dê âk preh dê âk tih, lơ i du mơm mơh ndơ mra jêng hơi. Dak bu pa gay ma rgâl lah pa trôch. Păng ran xe điện. Hơi bar năm, pe năm bơh gay ma ta ntŭk i ti tâm rgâl hơi ta. Hơi pa pă huy gung, lôch pă huy gung hơi. Gĭt pa rot teh. Lah ƀon i du i du nê, hơi pa rot teh, teh i du i du hên rot. Teh i du i du hên rot. Mơh ndơ keo gung ma gung dê âk met, ntŭk pa i rot, pa ƀơ gĭt, hơi pa rot, lôch pa rot, hơi mân dơ pa ay, ay khu chung cư, ay thương mại, ay gung rêh trang, ay nhŭ yin hơ̆ pre. Kơt ta gung North Tryon nê, gung South Boulevard, gung lah ta Independence nê, hơ̆ nê. Jêng lah thành phố Charlotte, thành phố pa hao măt tip păn. I bơh hơ̆ dơ i anh nhận, hơ̆ anh kih nghi ngờ kơt i hơ̆. Xe điện, yŭt ueh, lơ̆ ting tê yŭt ueh, lý do gì pa thông báo, pa lah tâm du năm i dô hên ra ay gung 6 cây số. Rlau 6 cây số, pơh tap điện i nê, rgô hiu mê nê, bi đăp hiu ƀon, rgô i nê. Dôl hên kan a. Geh tơ̆ hên tel gung, hơ̆, pa lah yŭr lah hên rơdeng, dôh ndơ i yơ̆ nê, geh tơ̆ hên tel gung. Ma lah ƀon lan khân may bơ̆ rui, ƀon lan khân may hơ̆, i dă đăng đăm băn đăng an toàn, nâm geh hê, i rung răng ôh. Hơ̆, pa mbơh iep bai hơ̆, jêng lah i kế hoạch tâm ƀon hên dô năm 2021 dô lah păn ran xe điện. Lôch păn ran xe điện hơ̆. Tâng pa gai mŭk tơ lah mpôl i ndrŏng nê. Pa rot hiu, ma lah mân dơ pa ay nê, pa rot. Têh i kiu hiu ma hiu ntŭk i tâm ti pa rot, ta pa rot. Lah pa rot, ta he choi ntŭk ƀă mŭk, tâng thành phố pa quy hoạch. He ƀu blau lah ndê he. Yŭr lah ntŭk têh pa i đi măt, lah he ƀu trêh ăm. Pa rot, lah pa rot, kơt khu vực i dă sân bay, yŭ. Khu vực sân bay nê, sân bay ntơm dơ kông đăng pa mâu. Ta rơ kai, ta pa gai pa hui, đei lu, đei lu, đei đơ. Hơ̆ ma pa rot brư̆, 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 lơ̆ ting i dă, ndơ âk hàng trăm hecta kiu hơ̆ ma hơ̆ ta ntŭk di pa rot ta. Hơ̆ pa rot, mpôl hơ̆ mŭk tu. Ƀơ geh tâm lah tâm rel, ƀơ geh tâm pe têh tim tâu. Pa rot đŭng ja, mpôl i dô rot. Ndơ lah hiu mê i dô thành phố dê quy i dơ ăm nê i ja ka pa pơh mpôl i nhà đất nê, pa tây pa tây nê, pa ƀơ geh ăn he thiệt. Pa ƀơ geh tâm pe, pa ƀơ geh mê dơ ƀơ geh sƀŭt sita dơ hên thu pa lah ƀơ geh bai hơ̆. Jêng he sŏ prăk hê, he tu tô ƀă đơ. Rot hiu rot đăm, đơ lah rot hiu i hơ̆, yơ lah pa ay lăm xe điện hơ̆ đơ. Jêng lah hên đơ vưn ăm tô ăm mŭk pa rui lah i ntŭk di pa ảnh hưởng hơ̆ đơ pa sŏ ntŭk hơ̆, nơh pre. Anh gọi ntŭk hơ̆ lĕ, yŭr lah hơ̆. I nau hao, pơh tổng thống Donald Trump ay dô, nau hao pa ƀŏ rlau, pa ƀơ geh rlau. Nđâp tơ lah kơ nau chi kuŏng tât i dô âk ngân sách. 9 triệu, 7 triệu, 8 triệu, 9 triệu, nê i ji dương tính là 200 ngàn mpôl i săt. 230 mấy ngàn, dô pa nê mpôl i săt nê, mpôl i săt kơ nê, kinh tế pa ƀơ geh rlau, pa yŭt hao ngăn, nê, sâu tâm chợ tâm nhà nê. Ntơm dơ tâm chợ nê, tâm chợ nê, pa lơr băng keo i nê, 2 met, 2 met, 2 met, ting hơ̆ dô tâm trôm siêu thị nê, i i nau chi hâu dô kla, hâu pa lơh kơt hơ̆, kla ma pa plŏ lơi hơ̆, pa plŏ ndơ i băng keo tâm têh. I 6 met i nê, i gung hi lai hi lai nê, hơ̆ pa ding hơ̆ dô. Anh coi cho reng teng jong hơ̆ lah pơh tổng thống Donald Trump ay dô, tâm bân dơ ƀă dơ rgâl măt têp păn. He ding hơ̆ dô ta. Bunong he đê đă ta, he ku, he sroh, he săch păng. He nglăch phiu păng lai ding ba lai, tâm bân he nê, Joe Biden nê, pa teng Trung Quốc, tâm bân he cộng sản, pa nê bơ cộng sản, he nhôn cộng sản dâng nê, về Trung Quốc cộng sản dâng nê, keng dut pa nhŭp tay đah he vơk mĭn hơ̆ nê. Ta ting he nglăch tổng thống Trump mŭp he, mâm lah hư. Anh kông bah lah ueh lah ngô che kăp tât mâu dô, tât mâu dô ting âk lah phiu, i săch tổng thống Trump, săch Joe Biden, he kăp kĭn chôm. Anh jêh nă đeh bai dô, anh tât nă bơ gay he tâm mâm tay, lơ.